କେନ୍ତାର ଟକିମନ୍ ଚିମରା ପଡ଼ଦେଲାସ୍। ଆନା, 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 ବେଗି ବେଗି ଆନା। ତମକେ ତ ମୁଇ ଡକୁମନ୍ ଦେଇରଲି, ଡକୁ ଲଗ ଭର୍ତ୍ତି କରରା ବଲି। କେନ୍ତା ରକାଇ ଦେଲାଚାସ୍? ବେଗି ବେଗି ଆନା, ବେଗି ବେଗି ଆନା। ଏତେ। ବଣ୍ଡକି, ଏ ବଣ୍ଡକି। କେନ୍ତାର ତୁନ ପଡ଼ଦେଲୁସ୍? ଆନା ବେ ରେ, ମୋକେ ନା ଜାନଲାସ୍ ଦେଖି ରେ? ମୋକେ ନା ଜାନଲାସ୍ ତୁମି? ନାଇ? ଏ, ଏମନୁ ନା ଜାନଲାର। ମରିଗଲ। ମୁଇ ଟାକରି ରେ, ମୁଇ କରଲିନି ଚାକରି, ମୋର ନାଉଁ ଟାକରି। ତମକେ ତ ଡକୁମନ୍ ଦେଇରଲି, ଡକୁ ଲଗ ଭର୍ତ୍ତି କରା, ଡକୁ ଲଗ ଭର୍ତ୍ତି କରା, ଏନେ ତେନେ ନା ଫିଙ୍ଗା ବୋଲଲି। ତୁମି ଡକୁ ଲଗ ନା ଭର୍ତ୍ତି କରି ଏତେ ଡ୍ରେନ୍ ଲଗ ଫିଙ୍ଗବାଟା, ଦେଖନି କେନ୍ତି ଫଟା ଫଟା କରଲାଚାସ୍। ହେଁ? ତମକେ ଆର କେତେକ ସିଖାଇବି ବୋଲଲିନି କାଇ। ବଦେ। ଏ ବଦେ। ଡକୁ ଭର୍ତ୍ତି ଏଲା କି ନୁନି? ନାଇ। ତୁଇ ମିସା ତ ବଡ଼େ ପଟପଟା କରବୁସ୍ ରେ ନୁନି, କୁରକୁରି ଗେନି ଖାଇବୁସ୍, ଦୁଆରେ ଫିଙ୍ଗବୁସ୍। ଟଣ୍ଡା ବଟଲ୍ ଗେନି ଖାଇବୁସ୍, ଦୁଆରେ ଫିଙ୍ଗବୁସ୍। ଫଟଫଟା କରବୁସ୍ ତୁଇ, ସକଲ ଅଣ୍ଡଲ କରବି ମୁଇ। ହେଁ? କା ଜାତିର ଟକିମନ୍ ରେ? ଅଲପ ନିର୍ମଲ, ଦେଖନି କେନ୍ତି ଆରଲା କରଲାଚାସ୍। ସିତି କାଇ ଡଉଲ ଏଇସି ବେ ସିଟା। ଏତେ ଆର ଦେଖଲା କି ନା ଆର ପେଲାଇ ଦେଇଆଚେ ଆରି। ତମକେ କେତେକ ସିଖାଇବି, କେତେକ ସିଖାଇବି। ଓଡ଼ିଆ ଗଡ଼ିଆ ପାରାଟମନ୍ ଆଲେ ଆଇବାଇ ଆରି ପିରପିରା ଫୁକି ଦେଇକରି କୋସ ରନୁ ଉଡ଼ି ଯିବାଇ। ତମକେ କେ ନା ସିଖା। ଏ ନାନା। ହାଁ। କାଇଟା ପୁଟୁର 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 ପୁଟୁର? କାଇଟା ପୁଟୁର ପୁଟୁର ବୋଲେ, ଗାଉଁ ଯାକ ସବୁ ଫଟା ଫଟା କରଦେଲାଇନି ରେ ପିଲା। କାଇଟା ଫଟଫଟା କରଲାଇନି? କାଇଟା ଫଟଫଟା କରଲାଇନି ବୋଲେ, ଟଣ୍ଡା ଗେନି ଖାଇବାଇ, ସିତି ଫିଙ୍ଗବାଇ। କୁରକୁରି ଗେନି ଖାଇବାଇ, ସିତି ଫିଙ୍ଗବାଇ। କାଇ କାଇ ପଲିଥିନ୍‌ମନ୍ ଆନବାଇ, ସିତିଆ ଫିଙ୍ଗବାଇ। କାଇ ତି ଫିଙ୍ଗଲାଇନି? ଡ୍ରେନ୍ ଲଗ ଫିଙ୍ଗଲାଇନି, ଡ୍ରେନ୍ ଛୁଟି ଗଲାନି ଦେଖନି ଆଲେ ଏତେ। ପାନି ଯାଏ ନାଇ, କାଇ ନାଇ। ଛୁଟି ଏଲେ କାଇ ଏଇସି? ଛୁଟି ଏଲେ କାଇ ଏଇସି, କାଦ କୁଇସି। କାଦ କୁଇଲେ? କାଦ କୁଇଲେ ସରି ମଚି ବାସା ଏବାଇ। ମଚି ବାସା ଏଇ? ମଚି ବାସା ଏଇକରି ପିଲା ଫୁଟାଇବାଇ। ପିଲା ଫୁଟାଇଲେ? ପିଲା ଫୁଟାଇକରି ଆମକେ ଚାବବାଇ। ଆମକେ ଚାବଲେ? ଆମକେ ଚାବଲେ ବେମାର ଏଇସି। କାଇ ବେମାର? ତିନ ଚାର ରକମର ବେମାର ଏଲାନି। କାଇ କାଇ ରକମ? କାଇ କାଇ ବେମାର ବଲେ, ନର ଲୋକକେ ବଲେ, ଅଧିକ ଟେମ୍ପର ବେମାର ବଲେ ତିନଟା ଆକା ଅଧିକଟା। କାଇ କାଇଟା? ଗୋଟେ ମଚି ଆଚେ ମାଇ ଏନୋଫିଲିସ୍ ମଶା ବଲିକରି। ମାଇନରା ପୁଲିସ୍? ମାଇନରା ପୁଲିସ୍ ନଏ ରେ ପିଲା, ମାଇ ଏନୋଫିଲିସ୍। ସେ ମଚି ଯଦି ଆମକେ ଚାବି ଦେଲାଇ, ହାଁ। ବଲେ ମାଲରିଆ ଜର ଏଇସି। ମାଲରିଆ ଜର ଏଇସି? ହାଁ, ମାଲରିଆ ଜର ଏଇସି। ଆରି ଗୋଟ ମଚି ଆଚେ, ଏଡିସ୍ ମଶା ବଲିକରି। ହାଁ। ଏଡିସ୍ ମଶା ଯଦି ଚାବି ଦେଲାଇ, ବଲେ ଡେଙ୍ଗୁ ଜର ଏଇସି। ହାଁ। ଡେଙ୍ଗୁ ଜର ଏଲେ କେନ୍ତାର ଏଇସି ଜାନୁସ୍ କି? ହାଁ। ଗୋଟ ରାତି ଗୋଟ ଦିନ, ବଲେ 24 ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ସେ ଲୋକ ଫଟରା ମରିଆ ଯାଇସି। ମରିଆ ଯାଇସି? ମରିଆ ଯାଇସି। ଟଣ୍ଡ ନ ଫୁଟେ, ଆତଗଡ଼ ନ ଆସେ, ଆତଗଡ଼ମନ୍ ଫକା ଫକା ଏଇଯାଇସି। ସତେ କି? ହାଁ, ସେନ୍ତି ଡେଞ୍ଜର୍ ବେମାରମନ୍ ଏଇସି। ଆମେ କାଇ କରବୁ ନା ଜାନବା ଲୋକ। ଏତକି ରକମର ମଚି ବାରବାଇ କାଦ କୁଇଲେ? ଆର ଗୋଟେ ମଚି ଆଚେ ତା, ଗୁ ମଚି ବଲିକରି। ଏଇ ଝାଡ଼ା ଗଲା ବେଲେ ଉଡ଼ତେ ହାଁ, ସେଟା ଆକା ବଲବାଇ, ଜନ ତନ ଲଗ ବସି ବୁଲବାଇ ନାଇ, ବନର ବନର ଉଡ଼ବାଇ। ହାଁ। ସେ ମଚି ମିସା ଆମର ଖାଇବା ଲଗ ବସି ଦେଲାଇ, ହାଁ। ବଲେ ଟଣ୍ଡ ବାଟେ ତଲ ବାଟେ, ଟଣ୍ଡ ବାଟେ ତଲ ବାଟେ ଚିଙ୍ଗଲି ଆକା ଯାଇସି। କାଇଟା? ସେଟା ଡାଇରିଆ ବେମାର ବଲବାଇ। ଡାଇରିଆ ବେମାର? ଡାଇରିଆ ବଲେ ସରି ଝାଡ଼ା ବାତି ଓ। ଓ। ଝାଡ଼ା ବାତି ହେଲେ କାଇ ଲୋକ ବଞ୍ଚବାର ରଇସି କି? ହଁ, ହଁ। ହଁ, ଖାଇଲାଟା ଯେତିକି ନା ତୋର ସବୁ ଯାକ ଉଗାଲି ଦେଇତିରିବୁ, ଇଏ ବାଟ ଚିଙ୍ଗଲି ଯାଇତିରଲେ କାଇ। ସେନ୍ତାର ହେଲେ ଆମର ଦେଶିଆ ଲୋକ କେନ୍ତା ବୋଲଲାଇନି? ସେଟାମନକେ ନ ବୁଝଲାଇନି, ଫଟଫଟା ଏକା କରଲାଇନି। ଆମର ସରକାର କେତେକ ଯୋଜନା କଲାନି, ହେଁ? ସ୍ୱଚ୍ଛ ଭାରତ ଅଭିଯାନ ବୋଲିକରି କଇଲାନି। ହଁ, ହଁ। ସ୍ୱଚ୍ଛ ଭାରତ ବୋଲେ କାଇଟା ବୁଝଲାଇନି କି ହେଲ? ହେଁ? ଆମର ଭାରତ ସ୍ୱଚ୍ଛ ଭାରତ ବୋଲଲାଇନି। ଆରେ ବୁଝାଇ ଦେସ ନା। ସ୍ୱଚ୍ଛ ଭାରତ ବୋଲଲେ ନିର୍ମଲ ରବାର ଆଚେ, ସୁସ୍ଥ ରବାର ଆଚେ, ଶାନ୍ତି ରବାର ଆଚେ, ରୋଗ ବେମାର ନ ଏବାର ଆଚେ। ଘର କୁଡ଼ିଆ ଘର କୁଡ଼ିଆମନ୍ ପରଚଲ କରି ରଖବାର ଆଚେ, ଦୁଆରମନ୍ ସବୁ ଡଉଲ ରବାର ଆଚେ। ଏ ଡ୍ରେନ୍ ଦେଖନି, ଛି, ଛି। ସେନ୍ତି ବେମାର ସେମାର ଏଲେ ଆମର ଦେଶିଆ ଲୋକ ଡାକ୍ତର ଘରେ ନାଇ ନେଇକରି କେନ୍ତା କରଲାଇନି? ଡାକ୍ତର ଘରେ ଯିବାକେ ପଡ଼ଲାନି ଆକା ଏମନକେ। ନାଇ, ଡାକ୍ତର ଘର ତ ନେଲାଇନି, ପଚେ ନେଲାଇନି, ଆଗେ, ହାଁ, କେନ୍ତା କରଲାଇନି? କେନ୍ତା କରଲାଇନି ଆକା, ଏମନକେ ସୁଜି ବୁଝଲାଇନି କାଇ? ନାଇ। ଗୁନିଆ ଦିସାରି ଦେଖାଇଲାଇନି କାଇ କି? ଗୁନିଆ ଦିସାରି ସେଟା ତ କଇବି ଆଚି ମୁଇ। ଏମନ୍ ଆମକେ ଏତେ ପାଙ୍ଗି ଦେଲାଇ, ଏତେ ବାନ ମାରଲାଇ, ଏତେ ଆମକେ ନସାଇଲାଇ ବଲିକରି, ଡାକ୍ତର ଘର ନା ନେଇକରି ଦିସାରି ଘର ନେବାଇ। ଜେଡିକି ବେଲେ ମରବାକେ ତେରେପେତେ ଏଲା ବେଲେ ଡାକ୍ତର ଘର ନେଇତେ ରବାଇ, ବାଟେ ଫଟରା ମରସି। ସେଟା କାରଟା ଗଲା ଟିକେ କ ତ ଆଲେ, କାରଟା ଗଲା? ଆମରଟା ଗଲା କାଇକି? ସିଟାର ପାଇଁ ସରକାର ଗାଏଁ ଗାଏଁ ଖତକୁଡ଼ିଆମନ୍ କରଦେଲା। ସିତି ନେଇକରି ଗାଉଁ ମୁଣ୍ଡେ ଫିଙ୍ଗା। ସିତି ତ ଫଟଫଟା କରି ଅଦରା ପସଲା କରଦେଲାଇନି। ଘରେ ଘରେ ଲେଟ୍ରିନ୍ ଦେଇରଲା। ଲେଟ୍ରିନ୍‌ମନ୍ ଦେଲା, ସେ ଲେଟ୍ରିନ୍‌କେ କାଇଟା କଲାଇ ଜାନୁସ୍ କି ନାଇ? କେନ୍ତା କରଲାଇନି? କୁକୁଡ଼ା ମାଇମନ୍ ଡାବଲାଇନି। ଦାରୁମନ୍ ନେଇକରି ପୁରାଇଲାଇନି। ହାଁ। ଆରି ବାଟେ ଘାଟେ ଆଲରା କରଲାଇନି। ହେଲେ ଆମର ଲୋକ ବୁଝଲାଇନି କି ନାଇ? ନାଇ, ନା ବୁଝଲାଇନି। ଏ ଟକିମନ୍ ତ ଅଧିକ ଫଟଫଟା କରବାଇ। ତେବେ ତ ଦେଖି ଦେଖ, ସାଇଡ ବାଟେ କେନ୍ତା। ଦେଖି ଦେଖାନି ମୋର ମାନାର ମଚି ବନର ବନର ଚାବଲାଇନି କି ନାଇ? ମଚି ଚାବଲାଇନି କି ନାଇ? ସକାଲ ପାଉ ପତକ ନା ପାରଲାମ। କାଦ କୁଇକରି ଗନ୍ଧ ପରା ଗନ୍ଧ ନାଇ, ବସି ନାଇ ବାଡ଼ି ଲଗ। ହାଁ? ସିପାଲି କାଇ ମାତେ ବସଲୁ ଆଚୁସ୍ ତୋକେ ସୋଏ ଜୁଆର। ଆଲେ ଏନ୍ତା ଆରଲା କରବାସ୍ ତେକାନେ ଆଲେ। ଏଟା ନିଜେ ଏକା ବେମାରକେ ଡାକବାଟା। ସେଟା ତ ଖାଇଲୁସ୍। ହାଁ। ଖାଇକରି ଆଲେ ଡକୁ ଲଗ ଆଲେ ତ ପୁରାଇରଲେ ମୁଇ ଆଇଲେ ସରି ଦେଲେ ସରି। ଅତରେ ନେଇ ନା ପିଙ୍ଗତି। ଦେଖନି ଜନ ପ୍ରକାର ଆରଲା କରଲାଚାସ୍ ଫଟଫଟା। ହାଁ, ଆଇସକ୍ରିମ୍ ଖାଇବାସ୍, ଚୁପରବାସ୍, ସେ ଜରିକେ ରୋଡ୍ ଉପରେ ପିଙ୍ଗବାସ୍। ତୁମି ତ ପୁଡ଼ି ମାରୁମନ୍। ତମକେ କାଇ ଜାନା? ଏ? ମୋକେ ସିନା ଚେତନା ପଡ଼ଲା ଆଚେ। ଆମର ଲୋକବାକ ବଲି ବୁଝାଇବି ଆଚି। ଛି, ଛି, ଛି। ଯଦି ବୁଝାଓ, ବୁଝାଓ, ନା ବୁଝଲେ ସରି, ତମର ମନ ରେ ବାବା। ତମର ଡ୍ରେନ୍। ଛି, ଛି, ଛି। କାଇ ମାତେ ବସଲା ଆଚେ ଦେଖାନି। କାଇ ମାତେ ମଚି ଚାବଲାଇନି। ନିଜର ଗାଁକେ ନିଜର ଘର କୁଡ଼ିଆକେ ସୁପାର ଚାବଲାଇନି କି ନାଇ ମଚି, କ ତ ଆଲେ ତୋକେ? ହାଁ? ତୋକେ ମଚି ଚାବଲାଇନି କି ନାଇ କ? ହାଁ? ନାଇ। ସେଟା ଗନ୍ଧଲାନି କି ନା ଗନ୍ଧେ? ପାଉଡର୍ ପରା ବାସନା କରଲାନି। ନିଜର ଗାଁ କାଇ ଆରଲା କରଲା ତ, ନିଜର ଗାକଡ଼କେ ନିଜେ ନା ସଜାଡ଼ଲେ, ନିଜେ ଡଉଲ ନା ରଲେ, ଏଟା କାଇ ଲୋକ ରେ ମାରାନ। ଏ ଟକିମନ। ଏ ନା, ନା। ହଁ। ଘର ଭିତରେ ପାନି ଚାଲ କରବାଇ ଆରି ଡାଣ୍ଡେ ପାନିକେ ଛାଡ଼ି ଦେବାଇ। ଛି, ଛି, ଛି। ଗନ୍ଧ ପାରା ଗନ୍ଧ, ନାଇ ଦେଖାନି, ଆଲେ ବସି ନା। ଏବର କଇକରି ଯାଇରେବି, ଡକୁ ଲଗେ ଆକା ପୁରାଇରେବାସ, ହାଁ? ଏଲା ତ ନା ପିଙ୍ଗା, କାଚରା ନା କରା, ଡାଣ୍ଡକେ ନିର୍ମଲ କରିରୁଆ। ଚୁକଚୁକା କରିରଲେ ସରି ଆମର ଦେହ ମୁଣ୍ଡକେ ଆକା ଡଉଲ ରଇସି। ଆରି 8 ଦିନ ତମକେ କେତେ ବୁଝାଇବି? 8 ଦିନକେ 8 ଦିନ ମୁଇଁ ଆଇବି, ପିରପିରା ପୁକଲେ ସରି, ମୋର ଡକୁ ଲଗେ ଆଦାର ଦେଲେ ମୁଇଁ ଅତରେ ନେଇ ପକାଇ ଦେବି। ହାଁ? ମୁଣ୍ଡ ଆଲାଇ ଦେଉ ଆଚୁସ କାଇ, ବଣ୍ଡ। ଆରି 8 ଦିନଲେ ପାନି ରକା ନାଇ। ହଁ। ଆରି 8 ଦିନ ତାନୁ ତମର ପାନି ଆଣ୍ଡି ଲଗ ଲଗ ମିଶା ଅଲପ ଚୁକଚୁକା କରି ସଙ୍ଗା ରେ। ପାନି ଆଣ୍ଡି ଲଗେ ତ ଏତକି ଗାଦା କରିରେବାସ, କାଚରା ଲାଟାମନ। ଆରି କଦରା କରିକରି ପାନି ଚିଟେ ବଇରେବାସ। ସିତି କାଇ ମାଚି ବସେ ନା? ହ୍ୟାଲୋ। ହ୍ୟାଲୋ। ହଁ। ମୁଁ ଝରିଗୁମାରୁ କହୁଥିଲି। ଆଜ୍ଞା। କିଏ, ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ବାବୁ କହୁଛନ୍ତି? ହଁ, ହଁ, ମୁଇଁ ମ୍ୟୁନିସିପାଲିଟି ଚାକରି କଇଲିନି ଆଜ୍ଞା। ହଁ, ହଁ। ମୁଁ ଝରିଗୁମାରୁ ଉପର ସାହିରୁ କହୁଛି। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ଆମ ଘର ସାମ୍ନାର ଡ୍ରେନଟା ଫୁଲ ହେଇଯାଇଛି। ଆସିକି ଟିକେ ସଫା କରିଦିଅ। ତମେ ମି ଜାନବା ଶୁନବା ଲୋକମନ ଅଇକରି ସେନ୍ତି ଫଟଫଟା କରଲେ ଅଇସି କି? ମୁଁ କଣ କରିବି ଆଜ୍ଞା? ହଁ। ଆମ ଘର ସାମ୍ନାରେ ପରିବା ବିକୁଛି ଜଣେ ଲେଡିସ୍ ଲୋକଟା। ସବୁବେଳେ ଆରଲା କରୁଛି। ତାକେ 7 ଦିନ କଇଲି ବେ। ତାକେ 7 ଦିନ କଇଲି, ସେ ଜାଗା ଲଗେ ଛାଡ଼ତି ଫଟଫଟା କଲୁସନି ବଲିକରି। ମୋର କାତାକେ ନା ଆକା ଶୁନଲାନି। ଆଜି ଆର ବସଲା ଆଚେ କି? ହଁ, ହଁ। ହଁ, ତାକେ ର, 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 ଆଇବି ତା। ଆଜି ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଆଇବି। ତାକେ ପସରା ଉଲଟାଇବି ଆର ଫିଙ୍ଗବି। ନାଇ ବଇଲେ କାଇଟା ଆଲେ ଅଇସି ତାର ସଙ୍ଗେ ଆଜି ଦେଖନି। ଆଜି ମାରାମାରି ଅଇବୁ, ନଇଲେ କେନ୍ତା ମିଶା ଅଇବାର ଆଚେ ଏକା ଆଜି। ହଉ, ଆସ ହେଲେ। ହଉ ଆଜ୍ଞା, ହଉ, ତ ଆଇବି। ଦେଖଲାସ କି ରେ? ଜାନବା ଶୁନବା ଲୋକ ଫୋନ କରିକରି ଡାକଲାଇନି। ମୁଇଁ ତମର ଗାଁ ଭିତରେ ଆଇଲି ଆଚି, ଫୋନ କରଲେ ଘର ଭିତରେ ପୁରି କବାଟ ଡାବି ଅଇଲାସନି, ଗୋଟେ ଲୋକ ପାଦାଇ ବାରାସ ନାଇ। ତ ଅଇଲେ ବେ ଦେ, ଦେଖା ଏବର ନିର୍ମଲ କରି ସଙ୍ଗାଇରା, ମୁଇଁ ଆଇଲେ ସରି ଦେଲେ ସରି, ନେଇକରି ଅତରେ ଫିଙ୍ଗବି। ଏ ଗାଁ ଭିତରେ ଫଟଫଟା କରା ନାଇ ଏତର। ଆଇଲି। ନିଜର ମୁଖ ୟାକା ଯତନ କରା ନାଇଁ, ଘର କୁଡ଼ିଆ ସଫା ସୁତୁରା ନିଜର ଥମନା କାକା ସମାନ ରଙ୍ଗ ମାଟି ଜେଡ଼ଦା ଲିପି ରେ ଭାଇ। ସେଣ୍ଟରଘର ଛମେ ଛମେ ବାଡଲି ମାରି କର, ରଙ୍ଗ ମାଟି ଲିପିଲେ କାଏ? ନାଇ, କେତେକ ଶିଖାଇଲେ ମିଶା ନା ଶିଖଲାଇନି, ଏବର ଶିଖବାଇ କି ନା ଲୋକ ଯେ। ସେ ଓଡ଼ିଆ କୋଡ଼ିଆ ଲୋକ ନଏ, ମୁଇଁ ଦେଶିଆ ଲୋକ। ତମକେ ଶିଖାଇବାକେ ଆଇଲି ଦେଖା। ଡଉଲ ପାରା ଶିଖିରା। ନାଇ, ବେବାରନି ଲଗେ ଛନେ ଯିବି ତା ଆଜି। ତାକେ ତାର ବୁତାକେ ନାଚାଇବି ଛନେ। ସସ୍ତାଟାକେ ଦେବି ରେ। ସବୁ ରକମ ଆନଲି ଆଚି। ପୁଡ଼ାକୋବି ଆଚେ, ମୂଲାକାନ୍ଦା ଆଚେ, ବାଙ୍ଗା ଆଚେ, ଭେଜରା ଆଚେ, ହାଁ? ଉଲି ଆଚେ, ପିଆଜ ଆଚେ, ଟମାଟୋ ଆଚେ, ସବୁ ରକମ ଆନଲି ଆଚି ରେ। ଏ ବଉ। ହାଁ? ବାଙ୍ଗା ଆଚେ? ଇୟା, କାଲି ବାଡ଼ ତାନଲେ ଟୁଟାଇ ଆନଲି ଆଚି ସେଟା। ଆଲେ। ଦେଖାଇବାର? ଆଲେ, ଦେଖାଇ ଦେ। ଏ ଦେ। ଇୟା ତା। ଚେମଟି ଗଲା ଆଚେ। ଆର ଦେଖିନି ମୋଟାକେ ଚିମଟଲା ଆଚେ ବାବୁ। ବାଡ଼ ତାନଲେ ସକାଲେ ଆନଲି ଆଚି। ନାଇ, ତୋର ବାଙ୍ଗା ଲାଭ ନାଇ, ଚେମଟି ଗଲା ଆଚେ, ଢେଟିମନ ଶୁକି ଗଲା। ଏଟା? ହଁ। ଖରାକେ କମନ୍ଦଲା ଆଚେ ବାବୁ, ଏଟା ଶୁକଲାର ନା। ଆର ତ ଚେମଟି ଗଲା ଆଚେ। ଭାଇ ଯେ, ଶୁକଲେ କାଇ ଇତିଟା କାଇ ଉଡ଼ି ଗଲା ନେକି? ଇତିଟା ତଲକେ ଇତି ଉତରଲା। ଚେମଟି କରି ଅଲାଇ ଅଇଲା। କିଡ଼ିକ ନିମାନ ସୁଆଦ ଲାଗଲାନି ବଲଲାଇନି ଲୋକ ଆରି। ଏ ଦେଖ, ନାଇନି ପାରା ଜିକାଟାନା ଏତେ କେନ ଗଲା। ଖରା ବାଜିକରି ଶୁକି ଗଲା, ଛୁଚାଇ ଚପା ଆଚେ, ସୁଆଦ। ଶୁକଲାଟା ଆରି ଅଧିକ ସୁଆଦ ନି ଗା। ଆଡାର ଲାଗି ଗୋଟ ଦିନକେ ଦେଖ। ବଲବି ଆଜିକେ ନା କୋନି ଗା ବଡ଼। ଏନ୍ଦି ଦିନେ ଲାଇନି। ଏଇ, ଆସା ଗା। ଏ ନନି, ନେବୁସ କି ଗା ଜନି? ଏ, ଦେ ରେ। ଇରା କାଇଟା ଏ ନନି? ନନି ନଏ, ଜନି। ଜନି। ହଁ, କେନ ଭାଇ ଏଟା ନନି? ଓ, ନନି ମାନେ କେନ ଭାଇ? ଏଟା? ହଏ। ସସ୍ତାକେ ଦେବି, ଉଦାର ମିଶା ଦେଇରେବି ଗା, ଆଜିର ଦିନକେ ଦେବା, ଆସା ଆସା। ଲାଜ ଅଇଲୁସନି? ନାଇ ଗା, ଲାଜ ନା ବା। ଆମର ବାରାବାର ନା ଆସିବେ ଗା। ବେଲ ଗଲା ବେ, ଦେ, ଚକେ ବସାଇବି ବେ ଆରି ବିକବି ବେ। ଏଟା ମିଶା ଲିଏ ଆଚେ ଦେ। ଆସିସନି ଗା? କାଡ଼େ ଲାଜ ଅଇଲୁସନି? ଆଇ, ଉଦାରଟା ପଚେ ମିଶା ଦେବୁସ ଗା, ଜୟନ୍ତୀ ନି ରା। ଏ? ରାସା, ଏ ଦେ ଚକେ ଆସା। ନା ଆସେନି, ଖାରାପ କେନ୍ତି ଲାଗି ଗଲାନି ଦେଖେନ, ଡାଲେ ବିକଲ ଲାଗି ଗଲାନି ବୁଲି ବୁଲି। ଆଚ୍ଛା, ଆଚ୍ଛା, ଚକେ। ବେଦରା, ଉଲି ମିଶା ଆଚେ। ଉଲି ଆଚେ, ବେଦରା ଆଚେ, ଟମାଟୋ ଆଚେ। ଏଟା ଚେପାଇ ଅଇଲା ରେ, ପକାଇ ଦେଲିନି ଏଟାକେ। ଆରେ, ଦାର ରେ। ଉପର ଉପର କମନ୍ଦଲା ଆଚେ, ଭିତରେ ନିକ ଆଚେ। ଆଁଖି ଫୁଟି ଗଲା, ତେବେ ଉପରେ ଫିଙ୍ଗସି, ଆଚେ ନା ଦେଖି। ଏ ଦେ। ନିକେ ନିକେ ଗଲାନି। ଫିଙ୍ଗ, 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 ତୁଇ କାଇ ବିକବାକେ ଆନଲୁ ଆଚୁସ କି? ଦେଖନି। ଫିଙ୍ଗବାକେ ତ ଆନଲୁ ଆଚୁସ, ତୁଇ କାଇ ବିକବାକେ ଆନଲୁ ଆଚୁସ? ଏ ଦେ ରେ। ବାବା ରେ। ଡାଲି ସାଗେ ପକାଇବାଟା। ଏଟା ପକାଇଲେ କୋନ ନିମାନ ବାସନା ଦେଇସି। କେତ ଦିନରଟା ସଙ୍ଗାଇଲା ଆଚେ। ଇତି ବେବାର ଅଇଲେ ତ। ଏଟାମନ କୁଇ ଗଲା, ଚେପାଇ ଗଲା କାଇ ଏଟାମନ। ଫିଙ୍ଗ କି ନା ଫିଙ୍ଗ, ଯେତକି ଫଟଫଟା କରୁସ, ମକେ ତ ଗତି ଦାରଲୁ ଆଚୁସ ମି ସକଲ ଅଣ୍ଡଲ କରବା ଲୋକ। ଆରି ଫିଙ୍ଗ। ଆର ଶାଗ ଡାଲ କିନି ଖାଇବାସ? ସକଲ ପାଉ ପାଉ ଆମ୍ବୁଲେନ୍ସ ଡାକିକରି ମେଡିକାଲ ଆକା ଯିବାସ ସିନା, ଆର ଶାଗ ଡାଲ ଖାଇଲେ ସରି ଡଉଲ ରେବାସ। ଦେଖି ଦେଖା ସେ ଦେ। ହାଁ? ବାବା ରେ। ବାଙ୍ଗା ନେବୁ? ହଁ, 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 ବାଙ୍ଗା ନେବି। ହାଁ? ବାଙ୍ଗା ନେବି। ନିମାନଟା ଲିଏ ଚାଚୁର। ଶାଗ ଡାଲ ଜବର ଆଚେ? ହଁ। ବେଜରି ଆଚେ କି ନାଇ? ଆଚେ। ଟମାଟୋ ଆଚେ କି ନାଇ? ଆରି କିଲା କାଇଟା ଆଚେ? ପିଆଜ ଆଚେ? ଦେଖାଇଲାସ କି ନାଇ? ଦେଖଲାସ କାନ୍ଦା? ଉଲି। ଉଲି ଆଚେ, ପିଆଜ ଆଚେ, ଗନ୍ଦରି ଆଚେ, ସବୁ ରକମ ଆନଲି ଆଚି। ହଁ। ମରିଚ୍ ଆଚେ କେନ୍ତା? ହଁ। ମୁର୍ଚା ଜେ ଆଚେ କି ନାଇ? ଏ ବେକାଟାମନ୍ ନେଲାଇ। ମୁର୍ଚା। ଜିକାଟାନା ଏତେ ନେଲାଇ, ମୁର୍ଚାକେ ସାରିଗାଲା। ମୁର୍ଚା ସାରିଗାଲା। ହଁ। ଏଲେ ତ ମୁର୍ଚା ନଇଲା, ମରିଚ୍ ରାଗ୍ ନ ଲାଗେ ବେ। ଅଦିକ୍ ରାଗ୍ ବଇଲା, ଜିକାଟାନା ଏତେ ଚଡ଼ାଚଡ଼ି ଏତେ ନେଲାଇ। ଆରି ଗଟେ ମର୍‌ଟା ଆଚେ। କାଇଟା? ମୁଇ କାଇବାଟା। ତର୍ କାଇବାଟା ମକେ ଜାନା। ସେଟା ପର୍ସନାଲ୍‌ଟା। ବଲେ ସେନ୍ତା କେନ୍ତା ରଇସି? ସେଟା ତାର୍ ନାଉଁ ଏଲା ଲାଉ। ଇୟା, ଦେକାଇତେରଲି ନିଗା। ଆଚେ। ହଁ। ଆଲେ ଦେକି ଦେକୁ। ଦେକାଇବି। ଦେକ୍‌ଲୁସ୍? ଏଟା କଇଲିଟା, ଏତେ ନକ୍ ଗଡ୍‌ଲାନି। ବାବାରେ, ବଡ଼ ରକମ୍ ରକମ୍ ଲାଉ ବାର୍‌ଲାନି। ଇ ଲାଉକେ କନ୍ତି ଦେକ୍‌ଲା ପାରା ଲାଗ୍‌ଲା ବଲେ। ପାତର୍‌ପୁଟର୍ ଚକେ ଦେକ୍‌ଲି। ଅନୁମାନ୍ ନେଇତେରଲା, ଆରି ତାକ୍‌ଲା ଆରି ଉତ୍ରାଇ କରି ଏନ୍ତି କରି ଟିଆ ଉଟିରଲା। ଅନୁମାନ୍ ନେଇତେରଲା? ହଁ। ଅନୁମାନ୍‌କେ ସାଗ୍ ରାନ୍ଦି କାଇବା ଜାନା ତାକେ? କେନ୍ତା ରଲା ତାର୍‌ଟା, ବଡ଼୍‌ଟା ରଲା? ଇୟାଟା ବୁକୁଆଟା। ସେଟା ନାଇ, ସାଗ୍ କାଇବାଟା ନାଇ। ସେଟା କେନ୍ତାଟା ତ? ସେଟା ଇଆଦେ ମାରାମାରି ଅଇବାଟା, ଅନୁମାନ୍ ଦାରିରଲା କାଇ। ମାରାମାରି ଅଇବାଟା, ଜୁଜ୍ କର୍‌ବାଟା, ଏନ୍ତି ଲାଗାଇବାଟା। ସେନ୍ତାରି ଆକା ଡିସ୍‌ଲାନି ଏଟା। ଇୟା, ସେଟା ଡେଙ୍ଗ୍ ରଲା ନା ରଲା। ଏଟା କାନ୍‌ସାଟା, ଆମର୍ ସାଗ୍ କାଇବାଟା ଏଟା। ଏଟା? ଅ, ମୁଇ ଅନୁମାନ୍ ଦାର୍‌ବାଟା କାଇକି। ଅନୁମାନ୍ ଦାର୍‌ଲାନି, ସେ ଜୁଜ୍ ଅଇବାଟା କରେ। ଆର୍ କି ତାକେ? ଏଲେ ସବୁ ଜାକ ନେବି, ସେ ଡକୁର୍‌ଟା କେତେ ଅଇସି? ମଟାବେ ନେବୁସ୍? ଟମାଟ ନେବି, ଗାଡ଼ି ଆନ୍‌ଲି ଆଚି, ଲାଦ୍‌ଦେବି ଆରି ନେବି। କ, ଫଟାଫଟ୍ ଫଟାଫଟ୍ ହିସାବ୍ କର୍। କେତେକ୍ ଏଲା? 13 କଡ଼ି ଏଲା। 13 କଡ଼ି ଏଲା? ହଁ। ଡକୁ ଲଗର୍‌ଟା? ଅଇ। ଏ ପିଙ୍ଗ୍‌ଲାଟା କେତ୍ କଡ଼ି ଅଇସି? ଏଟା କେତ୍ କଡ଼ି? କୁଇଲାଟାକର୍ ଡାବୁ ଦେବି ବଇଲା। କଆ ନାଇ, ଟକିବାକେ। କେତ୍ କଡ଼ି? ଏଟାକର୍ ଡାବୁ ଦେବୁସ୍? ହଁ। ଏଡ଼େ କର୍‌ବରେ ଆନ୍‌ଲୁସ୍ ଆରି ବିକ୍‌ବାର୍ ଚାଡ଼ି ପିଙ୍ଗ୍‌ଲୁ ଆଚୁସ୍, ମୁଇ ଆଲେ ଡାବୁ ଦେଇକରି ନେବି। ହଁ। କ। ଏଟା 2 କଡ଼ି ଆଦେ କରି ଦେଇଦେସ୍ ବେ। ମିସାଇକରି କେତେକ୍ ଏଲା? 11 କଡ଼ି। 11 କଡ଼ି। ଦୁଇଟା ନାଇ, ମିସାଇ। ନାଇ, ଅଦିକ୍ ଅଇସି, ଅଦିକ୍ ଅଇସି ନା। ବାବାରେ, ବେବାର୍। ଏଇ, ତକେ କେତ୍‌ଦିନ୍ କଇଲି? ଏବେ କଇଲୁସ୍ ଲାଉ ଦିଆ ରେ ବାଙ୍ଗା ଦେ ବଲି, ତର୍ କେବେ କଇଲା ଆଚେ? କେତ୍‌ଦିନ୍ କଇଲି ତକେ? ଏବେ ନା କଇଲୁସ୍। ହଁ? ନାଇ ନାଇ, ସେ ବାଙ୍ଗା ବେଜ୍‌ରିର୍ କାତା ନାଇ, ତକେ ଏ ଜାଗା ଚାଡ଼ିକରି ତୁଇ ଅତ୍‌ରେ ଜା ବଲିକରି ତକେ କେତ୍‌ଦିନ୍ କଇଲି? ହଁ। ହଁ? କେତ୍‌ଦିନ୍ କଇଲି? ଏ ଜାଗା କାଇ ତର୍ ଦାଦିର୍‌ଟା? ହଁ? କଇଲେ ମର୍ ଦାଦିକେ ଆନିକେ ନାଉଁ ଦାର୍‌ବୁସ୍ ନି। ଦେକ୍‌ନି ଆଲେ। ନାଇ, ତର୍ ଦାଦିର୍‌ଟା? କେନ୍ ମା କଇଲା ଆଚେ? ନାଇ, ତର୍ ଦାଦିର୍ ଜାଗା? ତର୍ ଦାଦିର୍ ଜାଗା ଏଟା? ମର୍ ଦାଦିର୍ ଜାଗା ନାଇ, ସର୍‌କାରର୍ ଜାଗା। ହଁ, ହଁ। ଏଡ଼୍‌କିଟା ରଡ୍ ରଲାବେଲେ ଚକେ ବସ୍‌ଲି, ବେବାର୍ କର୍‌ଲିନି। ହଁ। ସର୍‌କାର୍ ଏବେ ଅସାର୍ କର୍‌ଲା, ସେ ନା ଗୁଚାଇଲା। ତୁଇ କେ ରେ? ମୁଇ କେ? ମକେ ନା ଜାନ୍‌ଲାର୍ ତୁଇ? ମର୍ ନାଉଁ ଟାକ୍‌ରି, ମୁଇ କର୍‌ବି ଆଚି ଚାକ୍‌ରି। ତକେ କଇଦେବି ଲ ବାଇ, ଜରିଗୁମାର୍ କୁତ୍‌ରି। କଇଲେ ଉପର୍‌କେ ଆକା ଆଇସା ଆଚେ? ଚିନ୍‌ଲୁସ୍ ଏବର୍? ଏବର୍ ଚିନ୍‌ଲୁ? ଏଟା, ହଁ? କାଚ୍‌ରା ପିଙ୍ଗୁ। କାଚ୍‌ରା ପିଙ୍ଗୁ। ପଟ୍‌ପଟା କର୍‌ବୁସ୍ ତୁଇ, ସକଲ୍ ଅଣ୍ଡଲ୍ କର୍‌ବି ମୁଇ। ଆଇ ଜେ, ମକେ ତୁଇ ଗତି ଦାର୍‌ଲୁ ଆଚୁସ୍ ରେ? 5 ଲାକ୍ ସାଇଡ୍ ଗାଲ୍ ନା ପିଲେ ତମର୍ ଗର୍ ରାନ୍ଦା ଚୁଲିତେଇ ପିଙ୍ଗ୍‌ବି। ଦେକ୍‌ନି, କାଇ ବଲ୍‌ସି ଆଚେ? ହଁ? ତୁଇ ସାଇଡ୍ ନାଲେ ପିଙ୍ଗିକରି ବସ୍‌ଲୁସ୍‌ନି, ତକେ ବନର୍ ବନର୍ ମସି ଚାବ୍‌ଲାଇନି। କେନ୍ତା ପକାଇ ନା ତା ଦେ। ତକେ ମସି ଚାବ୍‌ଲାଇନି। କଉସ୍ ନା ଇଆଦେ। ମୁଇ ଗଟେକ୍ ଦିନ୍ ପକାଇଦେଲି ବଲି ମକେ ଆକା। ଗଟେକ୍ ଦିନ୍? ତୁଇ ଗଟେକ୍ ଦିନ୍ ବସ୍‌ଲିସ୍‌ନି ଚକେ? ତକେ କେତ୍‌ଦିନ୍ ମନା କର୍‌ଲି? ତକେ କେତ୍‌ଦିନ୍ ମନା କର୍‌ଲି? ତୁଇ ପଟାପଟା କର୍‌ଲୁସ୍‌ନି, ଅତ୍‌ରେ ଜା, ଅତ୍‌ରେ ଜା ବଲି କଇଲି। କାଇ ଗିନେ ଜିବି? ହଁ? ଇୟା ଡକୁ ସଙ୍ଗଇଲା, କିନ୍ତୁ ଏ ଡକୁ ଲଗର୍ ବେଜ୍‌ରି ସଙ୍ଗଇବାଟା ବନାଇଲୁ ଆଚୁସ୍। ବାବାରେ ସାଉକାର୍‌ନି। ଏଟା କନ୍ ଦିନ୍ ଆସ୍‌ଲେ ମାମାଲା ଡକୁ ଏଟା? ଏଟା ତର୍ ଦାଦି ଗେନିଦେଲା ଡକୁ ନାଇ? ଏ, ଦାଦି ଆନିକେ ନାଉଁ ନା ଦାର୍। କାଇ ଗିନେ ନା ଦାରି? ଟାଙ୍ଗା ଉଲ୍‌ଟେ କାଇ ଗିନେ ନାଉଁ ନା ଦାରି? ତକେ କେତ୍‌ଦିନ୍ କଇଲି ରେ? କାଇଟା କଇଲିସ୍ ମକେ? ମୁଇ ନା ଜାଇ, ଇତି ଆକା ବସ୍‌ବି, ବେବାର୍ କର୍‌ଲି, ସବୁ ଲକ୍ ନେଲାଇନି ଆଦେ। କୁଡ଼ା କୁଡ଼ା ଗେନ୍‌ବାକେ ଆଇଲାଇନି। ତକେ ସର୍‌କାର୍ ନା ଉଟାଇଲା ଆଚେ ନିକି? କାଇ? ତୁଇ ତ କଲେକ୍ଟର୍ ବେଟି। ନଇଲେ ମୁଇ ବେବାର୍‌ନି, ମର୍ ଡାବୁ ଲାଗାଇକରି ମୁଇ ବେବାର୍ କର୍‌ଲିନି। ହଁ। ଲକର୍ ଗିନେ କାଇ ଗିନେ ଡର୍‌ବି ମୁଇ? ଦାତ୍ ମୁଡ଼ ଚାବି ନା, ଏବେ ଏବେ ଦେକ୍, ଦେକ୍। କାଇଟା ଦେକାଇବୁସ୍? ସାପ୍ କାଇ ବିଡ୍‌ରାଇବୁସ୍? ମକେ ନା ବିଡ୍‌ରାଉସ୍, ଏଲା। ତକେ ନା ବିଡ୍‌ରାଇବି, ତୁଇ କେ ଜେ ତକେ ନା ବିଡ୍‌ରାଇବି ମୁଇ? ଏ ନା ଜାନ୍‌ଲା। ହଁ? ତୁଇ କେ, ମକେ? ତକେ ନା ବିଡ୍‌ରାଇବି? ତୁଇ ନା ଜାନ୍‌ଲାର୍? ନାଇ। ମର୍ ନାଉଁ ନବିନା। ହଁ। ଏ ସର୍ତେ ଲକ୍ ମର୍ ଜାନାର୍ ଚିନା। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ସେଟା କିନ୍ତୁ ତର ଟଟରା ବର୍ତି ସୁନା। ନଇଲେ କାଇଟା ନାଇ ମକେ ଉନା। ନା। ଆରି ମକେ ବିଡ୍ରାଇଲାନି ବଇଲେ ବିଡ୍ରି ଜିବି ମୁଇ। ତକେ ସୁସ୍ତା କରି କଇଲିନି, ତର ବେପାର ପାନିକେ ଅଣ୍ଡା, ସେ ସାଗ ଡାଲକେ ଆରି ଇଣ୍ଡ। କାଇ ଗିନେ ଅଣ୍ଡାଇବି? ନା ଅଣ୍ଡାଉ? କାଇ ଗିନେ ଅଣ୍ଡାଇବି? ନା ସକଲୁସ? ଏଦେ ସକଲବି। ନା ସକଲୁସ? ଇତି ବସି ବେପାର କରଲିନି, ତୁଇ ସକତେ କଇଲା ଦାପରେ ମୁଇ ସକଲି କରି ଜିବି? ଅତେକ ଟେମ୍ପର ନା ଦେ। କାଇଟା ଟେମ୍ପର କରଲୁସନି? ଏବେ ଦେକବୁସ। ତୁଇ କାଇଟା ଟେମ୍ପର କରଲୁସ ନି? ଏବେ ଦେକବୁସ କି? ଏବେ ଦେକବୁସ। ଆଲେ ଦେକା ତ ଆଲେ। ଏବେ ଦେକବୁସ କି? ଆଲେ ଦେକା ରେ। ଦେକବୁସ। ଦେକା ରେ ମର ଡିକ କାଇଟା। ଜା, ଜା, ଜା। କାଇଟା ବନାଇଲୁ ଆଚୁସ ତୁଇ ମକେ? କେତେକ କଇବି ତକେ? କେତେକ କଇବି ତକେ? ଗାଉଁ ଜାକର ଲକକେ ଜାଡ଼ା ବାନ୍ତି କରାଇବାଚୁସ। କୁଇଲା ପାତଲା ଆନି କରି ଆରି ରଡବାର ଜାକ ସମାନ ପଟା ପଟା ଟିକ ନେଲ। ବାବା ରେ ସାଉକାରନି। ଆରି ଦେକବୁସ ତା? ଆରି ଦେକବୁସ ତା? ଦେକବୁସ? ମର ଡିକେ ଅଇ ଆ ତମନା ବସ ବୁଡ଼ା ମୁସା ନାକା। ରେ, ତମନି। ତର ଦାଦି ଦିରଲା କେନ ଦିରଲା କେ ରେ ଡାବୁ ଦିରଲା ମକେ? ଏଡାଙ୍ଗ ବିକାଇ ପାକାଇଲୁସ? ନାଇ ନା ପିଙ୍ଗି ନଇଲେ। ଡାବୁ ଦେବୁସ କି ନାଇ? ତକେ କେତର କଇଲେ। ଡାବୁ ଦେବୁସ କି ନାଇ? ସାରୁ କାନ୍ଦା ଦେବି। ନା ଦେଉସ? ମୁଇ ଡାବୁ ଦେଲା, ତୁଇ ନା ଦେଉସ କି ରେ? ତକେ ମୁଇ ଡାବୁ ଦେଲା ପାରା ଦିସିଲି ନି? ନା ଦେଲା ପାରା ଦିସିଲିନି? ତକେ ଡାବୁ ଦେବି? ମୁଇ ଆରି ଚାଡ଼ବା ଟକି ବଲଲୁସନି? ତକେ ଡାବୁ ଦେବି? କାଇଟା ନା ଦେଉସ? ତର ଦାଦି ଦେଇସି, ତୁଇ କାଇଟା ନା ଦେଉସ? ତୁଇ କାଇଟା କରବା ଦେକା ତା। ଆରେ ଦେକଲାସ କି ଗା? ତୁଇ କାଇଟା କରବା ଦେକା ତା, ଜା ରେ। କାକେ? କାକେ କେସ କରବି? କାକେ କେସ କର? କେସ ନା କରି ତକେ ଚାଡ଼ାଇବି ରେ ମୁଇ। କାକେ କେସ କରବି? ଆଇ ଚିକନ ଲାଗିଲାନି ଆରେ ବେପାରନି ତ ରାତ ବଡ଼ ବଡ଼ ଚିକନ। ସତକେ ଦିନଲେ କାଇ ଦିନେ କରନା କରେ ଜାନୁସ କି ନାଇ। କନ ବେପାର କରବା ମୁନୁସ ତାର ପାଇ ଆକା ଜିବି ବଲି କନ୍ତି ଗାଲାର ନାଇ। ହଁ। ଆଜି ବିତରେ ରାତକେ ଜିବାକେ କେନ୍ତି ଲାଗଲାନି ବଇଲେ, ମର ମନ ବିତରେ ଦିଗାଲ, ଦିଗାଲ, ଦିଗାଲ। ଜଇ ଦାରି ଗାଲା ପାରା ଲାଗଲାନି। ଏଦେ ବିଚନା କଇବାକେ ଲାଗେ। ରିସା ଅଇଲା, ତାର ପସରାକେ ଉଲଟାଇ ଦେଲା। ତାକେ ମନ କରଲିନି କେ ତାର ପାଇ ଜିବି। ଚାକରି କରଲାନି କେ କାଇ କିସେ? ମୁଇ ବେପାର କରଲିନି, ଅଇସି କି ନାଇ? କଇବାକେ ନା ଲାଗେ, ତମକେ ମିସା ଲାଗବି ଗା କରତନ ଦିନା। ନା ସିରାରା। ଏକଲା କଇବି। ଏ ବିତା, ସୁନୁସ ନାଇ? କାକେ ବିତା ବଲଲାନି? ତାର ପସରା ପିଙ୍ଗଲି ଆଚେ ଆରି ରିସା ଅଇଲା ଆଚେ ଆରି ଡାକଲାନି କେନ୍ତା? ତକେ ଆକା ଡାକଲିନି। ମକେ? ଅଏ। କାଇଟା? କାଇଟା? ତୁଇ ବିବା ଅଇଲୁସ ବେ? ହଁ? ବିବା ଅଇଲୁସ ବେ? ମରି ଗାଲି ରେ। ମକେ ବିବା ଅଇଲୁସ। ମକେ କଇଲୁସନି? ଅଏ। ନାଇ। ନାଇ ବଲେ କା? ମୁଇ ଚାକରି କରବି ତା ବଲଲେ, ଆରି କନିଆ ନା ଆନଲା। ସେନ୍ତାର। ଏସୁ ଆକା ଚାକରି ପାଇଲି ଆଚି। ଆରି ଆଇବା ମାସକେ ଦରମା ମିଲଲେ ସରି କନ୍ତି ଆଲେ କାନି ଚଟି ଗଟେ ଦେକି ବେ ବଲବି ଆଚି। ମା, ଜାନୁସ ନାଇ ତା? ନାଇ। ତୁଇ ଜେ? ନାଇ, ମୁଇ ମିସା ମୁନୁସ କଲାର ନାଇ। 25 ବରସ ଅଇଲା ବେପାର କରି କରି, କନ୍ତି ଚାକରି କରବା ମୁନୁସ ତାର ପାଇ ଆ ଜିବି ବଲି କନ୍ତି ଗାଲାର ନାଇ। ମରି ଗାଲି। ତୁଇ ମିସା ବିବା ନଇଲା? ଅଏ। ଗଟେ କାତା କଇବି, ରିସା ନା ଅଉସ। କାଇଟା? ତକେ ମାଇଜି ନାଇ। ମକେ ମିସା ମୁନୁସ ନାଇ। ନାଇ। ତୁଇ ଚାକରି କରଲୁସନି। ହଁ। ମୁଇ ବେପାର କରଲିନି। ନାଇ, ଦେକଲିନି। ତର ଚାକରି ଡାବୁ ଆରି ମର ବେପାର ଡାବୁ ମିସାଇ ଦେଲେ କେନ୍ତା ଅଇତା? ଗଟେ ମୁନା ଅଇତା। ବୁଜି ନାପାରଲାନି। କିନ୍ଦରାଇ କରି କଇଲିନି। ଆସଲ କେନ କଇଲି? ଏଦେ, ତୁଇ ତ ବୁଜୁସ ନାଇ। କାଇଟା? କାଇଟା ବଇଲେ, ତକେ ମୁଇ ମନ କଲିନି। ମକେ? ଅଏ। I love you. କାଇଟା, କାଇଟା ଦେକଲୁସନି? କାଇଟା? ହଁ? କାଇଟା ଦେକଲୁସନି? ଏ ବାଟଲେ ଆଇଲା। କାଇଟା ଆଇଲା? ଆଇଲା ବାଲୁ ବଲଲୁ। ମରି ଗାଲି। ମୁଇ ଇତି ଟାଟା ସିତି ଟାଟା ଅଇଲିନି, କାଇଟା ନା ଡର। ଆଇଲା ବାଲୁ ନଏ। କାଇଟା ତା? ତୁଇ ନା ଜାନୁସ? ନାଇ। ମୁଇ ଗାଡ଼ିଆରେ କଇଲି। ଗାଡ଼ିଆ ବାସାରେ କଇଲୁ? ମୁଇ ମିସା ମନ କରବାଟା କଇଲି, I love you. ଓକେ। ଏନ୍ତାର କଇଲୁ? ମକେ କାଇ ଜାନା, ଆଇଲା ବାଲୁ ବଲବାକେ ଇତି ଟାଟା, ସିତି ଟାଟା। କାଇଟା ରେ ମୁସରେ ବାଲୁ ଲୋ। I love you ବଲି କରି ମନ କରାକରି ଅଇବାଟା କି ନାଇ? ସେଟା। I love you ବଲି ସମାନ ଚୁମା ଚାଟା ଅଇବାଟା ସେଟା। ଏନ୍ତା। ମୁଇ କେନ୍ତା କଇବି ତେବେ? ମୁଇ ଜେନ୍ତି କଇଲେ ତୁଇ ସେନ୍ତି କଇବୁସ। ସେନ୍ତାର କଇବି? ସେ ବାଟନୁ ତୁଇ କେଦି ଆନବୁସ, ମୁଇ ଏ ବାଟନୁ ତର ଲଗେ ମୁଇ ପାଲାଇବି। ଆଲେ, ଆଲେ, ଆଲେ। କଇବି, ହଁ? ମୁଇ ଆଲେ କଇବି ଆଲେ। I love you. ମୁଇ କଇବି? ଓ କାଇ ଡେଲା। I love you ବଲି କରି ସେ ବାଟନୁ ପାଲାଇ କାଇ। ଏ ବାଟଲେ? ହଁ। ପାଲାଇ ଆଇଲିନି। I love you. ଆଇଲେ ଆଇବୁ। ଆରେ କାଇ, କାଇ, ଆଇ, ଆଇ। ତୁଇ ଏକଲା କାଇ? ଏକଲା ତ ଆଇଲିନି। ଆଇଲେ ଆଇବୁ ବଲଲୁ। ତୁଇ ଜେନ୍ତା କ ବଲଲା ସେନ୍ତାର କଇଲିନି। ନାଇ, I love you. ଆଇ, ସେନ୍ତାର କଇଲିନି ଆଲେ। ଆରାମ କର ବେ। I love you. I love you. ପାଲା ବେ। ତୁଇ ପାଲା। ତୁଇ ପାଲା। ଆଲେ ପାଲା। I love you. I love you. I love you. ଏଦେ। ତୁଇ ଆରି ତମର ଗର ନା ଜାନି, ଆମର ଗର ନା, ଏଦେ। ହଁ? ତୁଇ ତ ମକେ ମନ କରଲୁସ, ତକେ ମନ କରଲି। ହଁ। ଆଲେ ଜୁ ମନ୍ଦିର ଟାନେ ବିବା ଅଇ ଦେଉଁ ବେ ଜୁ। ଆଲେ ଜୁ। ଆଲେ ଜୁ, ତର ସାଗ ଡାଲମନ ଜଙ୍ଗାର ଜୁ।